Ih hnoi oix doqc taux Yo^han Sou da'8 zaang. Yo^han Sou da'8 zaang 31 yiemc mingh taux 32 yiemc. Yo^han Sou da'8 zaang 31 yiemc mingh taux 32 yiemc. Hoz dauh yie gorngv taux bungx nqoi yiem zien leiz, fai bungx nqoi yiem Yesu. Zien leiz se Yesu oc. Weic zuqc hnangv nor mbuo gorngv bungx nqoi yiem zien leiz. Yo^han Sou da'8 zaang 31 yiemc mingh taux 32 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Mbuo gorngv hnangv nor, zien leiz naaic haaix nyungc oc? Yesu dau yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ih hnoi nyei hoz dauh yie gorngv taux bungx nqoi yiem zien leiz. Bungx nqoi yiem zien leiz aac, Yesu ninh gorngv oc, ninh gorngv zien leiz oix bungx nqoi mbuo. Yesu gorngv, Yie se zoux zien leiz. Mbuo buatc nyei oc, yiem Ging-Sou naaic maaih ziex dauh mienh ninh mbuo naaic taux zien leiz naaic haaix nyungc. Maaih dauh hungh nor, ninh heuc Bilaatv. Bilaatv ninh naaic Yesu, ninh mbuo jangx duqv oc, ninh mbuo zorqv Yesu mingh naaic gaax. Ninh naaic gaax Yesu, Zien leiz se haaix nyungc? Yiem Yo^han Sou 18 zaang 38 yiemc wuov, Bilaatv hnangv nor naaic, Zien leiz naaic dongh haaix nyungc? Ziex doic mienh oc, ziex doic mienh, laanh laanh mienh oix hiuv duqv zien leiz se haaix nyungc. Oix lorz zien leiz fai mbuo oix hiuv duqv gorngv zien naaic haaix nyungc, doic doic mienh hnangv nor. Mbuo maiv haih hiuv duqv zien leiz oc, cuotv liuz mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv, cuotv liuz mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, mbuo maiv hiuv duqv zien leiz. Hiuv wuov joux waac naaic ganh nyungc nyei. Mv zeiz gorngv hiuv taux. Mbuo mienh waac naaic hiuv naaic maaih ziex nyungc eix leiz oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv hiuv naaic, hiuv maaih jiu tong. Hiuv weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh hiuv duqv zien leiz. Hiuv zien leiz nyei mienh oix zuqc ziangh ei zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh oix zuqc ziangh ei zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh oix zuqc zunh zien leiz. Weic zuqc zien leiz bungx nqoi mbuo, weic zuqc zien leiz se Yesu Giduc. Mbuo muangx jienv oc, hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv jiu tong, sienx Yesu nyei mienh, maaih hiuv duqv zien leiz nyei mienh oix zuqc ziangh ei zien leiz. Ziangh ei zien leiz nyei mienh oix zuqc zunh ei zien leiz. Hnangv Baulo gorngv mbuox Lomaa jiu-baang nor, ninh gorngv taux gorngv weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc gorngv dongh zien nyei wuov nyungc mbuox mienh. Oix zuqc gorngv zien waac mbuox mienh. Lomaa Sou da'9 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, gorngv mbuox mienh dongh mienh qiemx zuqc haiz nyei, mv zeiz gorngv mbuox mienh dongh mienh oix muangx nyei. Mbuo muangx jienv oc, mbuo gorngv weic zuqc Tin-Hungh, Yesu Giduc zien, weic zuqc mbuo sienx zien wuov dauh mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo oix zuqc gorngv mbuox mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc haiz nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix muangx nyei. Maiv gunv gorngv mbuo gorngv zien leiz mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc hoic, mbuo zuqc mienh nzorng, norm baav ziangh hoc, norm baav deic-bung. Weic zuqc ninh mbuo mbuox zien leiz mienh, a'jang mbuo haiz gorngv Janx-Lauv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung, maaih ziex norm Janx-Jieqv deic-bung. Weic zuqc ninh mbuo mbuox zien leiz mienh hnangv, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei zien leiz hnangv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh daix daic. Weic haaix nyungc oc? Zieqv duqv zien leiz nyei mienh oix zuqc ziangh ei zien leiz, yaac oix zuqc zunh ei zien leiz. Weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc zieqv duqv zien leiz mienh oix zuqc ziangh ei zien leiz, oix zuqc zunh zien leiz? Baulo gorngv oc, ziangh hoc oix taux, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc, maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo oix normh muangx nyei hnangv. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'3 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ziangh hoc oix taux, mienh kungx oix muangx dongh ninh mbuo oix haiz nyei, lorz mienh oix zunh dongh ninh mbuo oix muangx nyei wuov deix hnangv, mv zeiz gorngv zunh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo muangx wuov deix. Weic naaiv Baulo orn Ti^mo^tai oc, zunh doz mienh, ninh gorngv oix zuqc zunh dongh Tin-Hungh paaiv meih zunh nyei. Se gorngv mbuo mangc zinh ndaangc zunh doz nyei mienh, mbuo mangc zinh ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo buatc gorngv mengh baeqc nyei oc, Tin-Hungh oix mienh hiuv haaix nyungc, zunh doz mienh, douc waac mienh ziouc ei jienv Tin-Hungh oc. Ei jienv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mv gunv gorngv ziex nzunc weic gorngv ninh mbuo oc, gorngv mbuox ninh mbuo zien leiz, ninh mbuo zuqc daic fai zuqc wuonx loh fai zuqc hoic. Yie bun mbuo mangc camv nyungc zeiv nyei naaiv gorngv jiez gorn nyei waac oc. Mbuo mangc tengx jiex leiz wuom wuov dauh Yo^han oc, ninh zunh doz ninh hnangv nor zunh. Ninh gorngv, Ov, mbuo yietc zungv oix zuqc njiec jienv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yo^han tengx mienh jiex leiz daaih hnangv nor zunh fai? Mbuo zuqc njiec jienv njien-youh yiem, zuqc laanh hnamv laanh, horpc fim dongh eix. Ninh hnangv nor zunh fai? Hnangv nor se daaih ninh mbuo gaatv ninh jaang ndutv fai oc? Ninh mv zeiz hnangv nor zunh oc. Yie mbuox mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem Matv^tai Sou da'3 zaang da'7 yiemc ninh hnangv nor zunh. Ninh gorngv Yo^han buatc Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh camv nyei daaih lorz ninh. Ninh yiem wuov deic-bung-huaang zunh doz, mienh camv nyei dongh mv oix gan Tin-Hungh nyei mienh baac daaih lorz ninh, daaih muangx gaax, dongh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Oix jiex wuom nyei leiz ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, naaiv Yo^han gorngv, Meih mbuo naaiv diuh naang-doqc nyei buonv aah! Tin-Hungh dingc zuiz. Faan zaqc nyei gorngv nor, mv daaih gorngv Tin-Hungh dingc zuiz, ninh gorngv, mbuo deix naang-doqc nyei mienh, corc faan zaqc gorngv nor, ziangh hoc oix taux oc. Ninh gorngv taux, mbuo biaux mv ndutv, mbuo zuqc dingc zuiz aqv. Naang-doqc, ninh heuc wuov deix zoux naang-doqc mienh. Ninh gorngv maaih ziex nyungc nyei, ninh dorh ziex nyungc fangx oc. Ninh hnangv nor zunh, ninh gorngv mbuox hungh oc, oix zuqc goiv hnyouv. Nqa'haav hungh nzorng gorx, ninh nyei jaang zuqc ndutv, weic zuqc ninh zunh zien leiz mbuox ninh mbuo. Naaiv Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Maaih dauh mienh nor yiem Loz-Ging Sou heuc Ye^le^mi. Ninh zoux douc waac, yietc dauh Tin-Hungh douc waac mienh. Ye^le^mi oc, ninh mv zeiz gorngv ninh zuqc zorqv dapv kuotv oc. Nyungc kuotv naaiv mv benx gorngv baac naaiv benx wuov nqaai kuotv yiem ninh mbuo deic-bung naaic. Ninh mbuo wetv kuotv daaih oc, liuz nor ninh mbuo zorqv ga'naaiv dox njiec naaic. Ninh mbuo mv haih maaih mbuo naaiv oc, liuz nor dox njiec naaic. Ninh yiem wuov dox Ging-Sou mienh gorngv, ninh mbuo gorngv dox gorngv ndopv ndutv nzengc, weic zuqc mienh dox deix wuom zuqc ninh. Ninh yiem wuov kuotv gu'nyuoz. Ninh mv zeiz zuqc mienh dorqv ninh dapv njiec wuov kuotv, weic zuqc ninh gorngv mbuox mienh gorngv, Orv, mbuo nongx nyei lorqc. Ninh gorngv eix leiz naaic, maaih zunh jaav leiz mienh zunh gorngv, Orv, mv zuqc nzauh, mbuox hungh mv zuqc nzauh. Dih norm deic-bung mv haih noic mv duqv mbuo lorqc, dih norm deic-bung mv haih noic mv duqv mbuo lorqc, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo naaic mienh mv haih noic mv duqv mbuo. Zunh jaav leiz hnangv nor zunh, mv baac Ye^le^mi gorngv mbuox hungh, mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh oix dingc mbuo zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ye^le^mi ninh hnangv nor zunh oc, yiem Ye^le^mi Sou 18 zaang ninh gorngv, Weic naaiv meih ih zanc oix zuqc gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv oc, Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie zeix cuotv ciouv nyei zeqc naanc hoic meih mbuo, yaac daav za'eix zoux bun meih mbuo. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc guangc nqoi meih mbuo zoux orqv nyei jauv, zorc meih mbuo nyei jauv, yaac caux meih mbuo zoux nyei sic. Ye^le^mi hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc, ninh mbuo nzorng haic ninh, zorqv ninh dapv bieqc wuov nqaai kuotv. Mbuo buatc Noyaa nyei oc, Noyaa mv zeiz souv jienv nzangv nyei ga'hlen oc. Noyaa mv zeiz souv jienv nzangv ga'hlen gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Orv, mienh muoz, mv zuqc nzauh lorqc. Mv lauh maaih nongx nyei sic cuotv daaih. Maaih nongx nyei sic cuotv daaih lorqc. Mv lauh Tin-Hungh zoux nongx sic cuotv daaih. Mv gunv mienh mangc jienv ninh, buatc ninh hnangv nor zoux norm nzangv yiem wuov mbong, kuh jatv haic ninh, jatv doqc ninh. Ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv mbuox mienh mbuo, Mv duqv jatv yie, mbuo jatv naaic sueih binc mbuo jatv, oix sienx oix sienx naaic sueih binc mbuo. Mv baac mv lauh Tin-Hungh bun wuom hnangv nor cuotv daaih yiem aqv lorqc. Mv baac mbuo mv sienx naaic sueih binc mbuo. Ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv oc. Zorqv maiv doqc da'nyeic Bide Sou da'2 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Bide ninh hnangv naaiv zoux ninh gorngv, ninh gorngv taux, Meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ging-Sou ninh gorngv norm ziangh hoc nyei mienh, ninh mbuo nyanc orv ziex nyungc njien-youh nyei yiem, mbungx sieqv zoux ziex nyungc nyei yiem, njien-youh nyei yiem. Ninh mbuo mv nzauh taux njang hnoi sic, ninh mbuo jatv ninh hnangv. Ninh gorngv mbuox deix goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh oix longc wuom yiemx aqv. Oix dingc zuiz aqv. Mienh mv guen mv goux nyei ziangh. Zuov taux ninh bieqc gu'nyuoz mingh, Tin-Hungh guon jienv gaengh oc, wuom ziouc njiec, mienh ziouc zaih. Mbuo mangc oc, Yesu zoux nyungc zeiv. Yesu hnangv naaiv gorngv, mienh oix daix Yesu, mienh oix qangx daix Yesu, weic zuqc Yesu hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv, o, Yesu njaaux gorngv, o, mangc gaax lomc nyei ga'naaiv maah, nzueic gorx, mangc gaax biangh maah, mangc gaax lungh maah, yie zeix daaih ga'naaiv ndongc haaix ziux mbuo hnangv nor hnangv nor. Yesu hnangv nor njaaux fai? Mv zeiz oc. Mienh oix daix Yesu, mv zeiz gorngv Yesu hnangv nor njaaux gorngv, o, mv benx hnyouv mangc gaax lungh ga'naaiv jauv. Yesu gorngv oc, Faa^li^si Mienh daaih taux, daaih taux ninh gorngv, meih mbuo naaiv ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv wuov nyungc. Gorngv mbuox Faa^li^si Mienh oc, nzopv taux ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo daaih lorz qangx daix Yesu, weic zuqc Yesu gorngv ziqv ninh mbuo. Yie gorngv taux mbuox mbuo, zien leiz. Zien leiz bungx nqoi mbuo. Yesu gorngv ninh zoux zien leiz. Mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz caux Yesu jiu tong. Hiuv duqv zien leiz mienh oix zuqc ziangh zien leiz. Ziangh zien leiz mienh oix zuqc zunh zien leiz. Weic naaiv, mbuo oix zuqc mangc gaax, zien leiz hnangv nor bungx nqoi mbuo. Ih hnoi yie bun mbuo mangc taux buo diuc jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, doic ziex doic zunh doz mienh, douc waac mienh, mv zeiz gorngv zunh dongh mienh oix muangx nyei, mv baac zunh dongh mienh qiemx zuqc hiuv nyei. Weic ninh mbuo hnangv nor zunh, ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Weic haaix nyungc doic ziex doic mienh, laanh laanh douc waac mienh, zunh doz mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh ei Tin-Hungh, ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei waac zien leiz? Da'yietv, mbuo mangc taux da'yietv nyungc, Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo zunh zien nyei leiz, weic zuqc ninh mbuo duqv bungx nqoi yiem zien leiz, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo mangc oc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaiv. Yietc nyungc oc, yietc nyungc dorh yietc liuz maiv goiv yienc. Lungh ndiev mbuo mangc oc, hnoi-hnoi mbuo haiz ziex nyungc. Yietc hnoi mbuo haiz naaiv, yietc hnoi mbuo haiz naaiv, yietc hnoi mbuo haiz naaiv, yietc hnoi mbuo haiz naaiv. Mbuo haih muangx duqv naaic, mbuo haih ei duqv naaic, mbuo haih hnangv nor nyei fai? Maaih ziex nyungc yienc, yietc hnoi haiz naaiv, yietc hnoi haiz naaiv, yietc hnoi haiz wuov. Haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev maaih nduqc nyungc dorh yietc liuz maiv goiv yienc? Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh oc, mv daan gorngv yietc liuz maiv goiv yienc, ninh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv Hipv^lu Sou da'6 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc. Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh gorngv daaih naaic zien nyei, cuotv daaih doix jienv hnangv nor. Zien nyei oc, weic zuqc yiem Ging-Sou Baulo yaac gorngv oc, yiem Tidatc Sou yaac fih hnangv nyei. Baulo gorngv mbuox Tidatc ninh gorngv, yie Baulo zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh weic tengx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh sienx duqv henv, yaac bun meih mbuo hiuv duqv zien leiz, dongh dorh meih mbuo gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz haih dorh mbuo gan longx Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh mbuo sienx caux hiuv nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv se bun mienh maaih lamh hnamv, oix duqv yietc liuz nyei maengc, se maiv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh yiem dongh cor maanc gouv maanc doic wuov zanc laengz bun nyei maengc. Ninh gorngv Tin-Hungh dongh mv gorngv-baeqc wuov dauh. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz haih dorh mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih hiuv duqv zien leiz nyei gorn-ndoqv weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nor, mbuo hnangv naaiv sienx. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv dongh mv goiv yienc, ninh nyei waac maiv goiv yienc. Mv gunv yiem gorn taux ih zanc maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien oc. Tin-Hungh gorngv zaqc. Mv daan gorngv Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien, maiv goiv yienc, Tin-Hungh yaac gorngv zaqc gorngv zien. Maiv gunv baamh mienh maiv oix muangx. Tin-Hungh naaic ninh gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, ninh gorngv zien nyei mbuox mbuo, mv gunv baamh mienh camv nyei doic ziex doic maaih mienh mv oix muangx Tin-Hungh. Doic ziex doic maaih mienh mv oix muangx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh haaix zanc gorngv zien. Weic naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, oix zuqc ziangh ei zien leiz, oix zuqc zunh ei zien leiz. Weic naaiv Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv zaqc gorngv zien nyei, mv gunv baamh mienh mv oix muangx. Yesu ganh gorngv oc, yiem Yo^han Sou da'8 zaang 40 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yie kungx gorngv dongh yie haiz Tin-Hungh gorngv jiex nyei zien leiz mbuox meih mbuo, mv baac meih mbuo oix daix yie. Yesu gorngv oc, mbuo jangx duqv deix mienh gorngv, O, yie mbuo naaic Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, Apc^laa^ham nyei fun-faqv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Apc^laa^ham nyei fun-faqv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo gorngv mbuo zoux Apc^laa^ham fun-faqv, mbuo zuqc hiuv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo gorngv, O, meih gorngv meih yiem Tin-Hungh daaih naaic, naaic gengh gorngv dorngc haic Tin-Hungh. Lorz qangx daix Yesu. Yesu gorngv, Yie mbuox zien waac meih, meih oix daix yie. Mbuox wuov deix mienh haiz, mbuox wuov deix Yiutai mienh. Yesu gorngv, Mbuox zien leiz oix daix. Yie gorngv doic ziex doic, mv zeiz gorngv zinh ndaangc hnangv jangv maengx mbuo doqc Ging-Sou, doic ziex doic mbuox zien leiz mienh mv oix muangx. Mbuox jaav leiz muangx maiv gaux. Weic naaiv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, Yie mbuox zien leiz mbuo, mbuo lorz qangx daaih daix yie. Mv baac kuv fienx cin nor, corc meih mv muangx. Yesu mbuox zien leiz mienh, gorngv zaqc mbuox mienh, maaih camv nyei ninh mbuo mv oix muangx. Mv baac maaih mienh oix muangx nyei. Mv baac dongh muangx Tin-Hungh nyei mienh, dongh muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac, Yo^han Sou ninh gorngv oc, Yo^han Sou da'8 zaang 45 yiemc, mv daan hnangv, da'faam Yo^han Sou da'1 zaang da'4 yiemc ninh gorngv oc, Maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Naaiv mv zeiz gorngv zien fu'jueiv dongh yie yungz nyei fu'jueiv oc, mv baac dongh ninh dorh sienx Tin-Hungh fai dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo jangx duqv Yo^han ninh gox. Yo^han ninh gox ninh haiz gorngv oc, mienh taux daaih mienh zunh doz mienh mingh taux ninh mbuo laangz oc, haiz gorngv norm jiu-baang mienh ninh mbuo gengh gan longx haic Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv zien leiz zoux, douc taux waac taux ninh nyei normh, ninh fiev fienx bun ninh mbuo gorngv, gengh maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc bun yie gengh njien-youh jiex naaiv. Se yie haiz gorngv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv yie nyei fu'jueiv nor gan longx Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv lungh ndiev nor maiv maaih haaix nyungc bun mbuo njien-youh jiex cuotv liuz mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc baac, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv taux, mv gunv mienh camv nyei, Yesu gorngv zien nyei waac mbuox ninh mbuo, gorngv zaqc nyei waac mbuox mienh, mienh camv nyei mv muangx oc, corc lorz qangx daix Yesu. Mv baac dongh muangx Yesu nyei waac wuov deix, bun ninh orn-lorqc, mv daan gorngv bun njaaux nyei mienh, bun dorh nyei mienh, ziex doic mienh guangc ninh mbuo maengc, mv zeiz baeqc baeqc guangc weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien, ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh gorngv zaqc gorngv zien nyei, mv gunv mienh mv oix muangx aqv baac, Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Maiv gunv mienh camv maiv zipv, weic zuqc meih mv muangx liuz Tin-Hungh nyei waac mv zien fai mv zeiz, mv gunv meih mv zipv fai orqc, Tin-Hungh nyei waac daaih hnangv wuov nor. Mv gunv meih mv zipv, meih mv sienx Tin-Hungh nyei waac daaih mv yienc. Haaix nyungc taux mienh camv sienx nor daaih zien aqv, mienh camv mv sienx mv zien mv zeiz. Mv gunv meih zipv fai mv zipv orqc, Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Weic naaiv yiem Lomaa Sou da'1 zaang 25 yiemc, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'4 yiemc, Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc mbuonv taux yietc liuz. Lomaa Sou gorngv, mv gunv mienh hiuv duqv nyei mienh mv zipv, meih nyei waac mv goiv yienc. Mv gunv mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv sienx, meih mv gan orqc, Tin-Hungh nyei waac mv yienc Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh gan nyei, maaih mienh zipv nyei. Mv baac zorngv meih zipv Tin-Hungh, gengh nongx jiex bun meih. Ging-Sou ninh gorngv lungh ndau, lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv jiex. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^tai Sou yaac gorngv, Singx Nzung Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 160 yiemc ninh gorngv, meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien. Meih nyei yietc zungv gong-fim orqc nyei leiz-nyeic yietc liuz yiem. Mbuo mienh waac maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Mv gunv lungh ndiev jiex nzengc, Tin-Hungh waac mv jiex. Hnangv nor nyei naaiv lungh ndiev naaic haaix nyungc jienv jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc? Jienv jiex bun mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac. Hoqc Tin-Hungh nyei waac weic zuqc meih taux tin-dorngh ninh nyei waac fih hnangv nyei. Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc jiex nzengc. Da'yietv nyungc orqc, yie gorngv taux mbuox mbuo, Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien. Tin-Hungh yietc liuz gorngv zien orqc, Tin-Hungh mv goiv yienc. Tin-Hungh gorngv zaqc gorngv zien, maiv gunv baamh mienh maiv oix, maiv gunv baamh mienh mv zipv, Tin-Hungh maiv goiv yienc. Da'nyeic nyungc mbuo gorngv Ging-Sou ninh gorngv zien leiz bungx mbuo nqoi. Yesu Giduc se zien leiz, fai zien leiz yiem Yesu Giduc. Mbuo hiuv duqv zien, mbuo ziouc hiuv duqv Yesu Giduc orqc. Mv maaih zien ziex nyungc. Yiem Yo^han Sou ninh gorngv, douz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yesu Giduc maaih zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Naaiv Yo^han zoux zorng-zengx orqc, yiem Yo^han Sou da'yietv zaang 14 yiemc taux 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo duqv buatc Yesu Giduc zoux zorng-zengx gorngv zien leiz yiem ninh. Yesu ganh gorngv, yie se zoux zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv, zinh ndaangc Tin-Hungh longc Mose orqc, bun mbuo hiuv duqv leiz-latc, mv baac ih zanc Tin-Hungh longc Yesu Giduc bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Yesu ganh gorngv orqc, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo orqc, ninh gorngv, yie se zoux, dongh Zaangc Diex, dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mv gunv meih sienx hiuv baac naaiv lungh ndiev orqc, sienx ndongc haaix nongx baac cuotv liuz sienx Yesu orqc, meih mv haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mienh caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh ei zien leiz, mbuo oix zuqc zunh zien leiz. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor orqc, sortv mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh, mv baac mv sienx kaux Tin-Hungh m'daaih ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo zuqc lorz qangx mbuox mienh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Weic naaiv bun mbuo maaih hnyouv oix zuqc mbuox ninh mbuo weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mun zuqc gorngv, gorngv naaic nzauh haic ninh mbuo mun. Weic naaic zien hnangv nor orqc, mbuo se daaih zuqc mbuox ninh mbuo. Weic naaiv gorngv Ging-Sou ninh gorngv douz benx dauh baamh mienh. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo yiem Ging-Sou, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh bun ninh Dorn njiec daaih benx dauh baamh mienh. Yesu nyei ziangh maengc biux mengh taux zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang 21 yiemc ninh gorngv, zien leiz se yiem Yesu. Mbuo mv buatc jiex Zaangc Diex, mv baac mbuo buatc Yesu Giduc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic zien dongh naaic aqv. Yesu ganh se zien leiz oc. Ninh dorh ninh ganh daaih weic bun mbuo haih sienx kaux ninh. Sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh dorh benx jauv bun mbuo. Mbuo mv hiuv duqv haaix nor mingh taux tin-dorngh. Mbuo mv haih njoux mbuo ganh, Yesu daaih njoux mbuo. Yesu daaih dorh benx jauv bun mbuo hnangv nor. Weic naaiv Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Yesu oc, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun, mbuo oix zuqc kaux ninh nyei mbuox se duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv lungh ndiev naaiv maiv maaih nyungc mbuo duqv njoux. Mv gunv meih fiou ndongc haaix nongx baac, mv gunv haaix nor baac, mv gunv meih zaangc haaix nyungc baac, kungx nduqc dauh Yesu nyei mbuox bun mbuo duqv njoux, weic zuqc Yesu ganh nduqc dauh hnangv zien. Ninh gorngv naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh oc, mbuo caux Yesu, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo jiu tong oc. Hiuv nyungc naaiv mv zeiz hiuv taux, mv zeiz gorngv yie hiuv taux hungh diex nyungc hiuv oc, hiuv taux hungh diex mv baac hiuv duqv jiu tong. Hnangv ninh auv hiuv duqv ninh, hnangv ninh sieqv hiuv duqv ninh wuov nyungc hiuv jiu tong. Gorngv waac hnoi-hnoi hnangv nor jiu tong. Mbuo hiuv duqv jiu tong, hiuv duqv nyungc mienh caux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ziangh ei zien leiz, mbuo zuqc zunh ei zien leiz. Mbuo haaix nor ziangh, mbuo haaix nor zunh? Hiuv duqv zien leiz mienh oix zuqc maaih responsibility oc. Tin-Hungh bun jiu-baang mienh duqv zipv ninh nyei zien leiz. Tin-Hungh jiu bun ninh nyei zien leiz bun jiu-baang mienh. Ninh jiu bun mbuo weic oix mbuo dorh naaiv mingh mbuox maanc mienh. Jiu-baang oc, mbuo ndaam-dorng dongh mbuo hiuv nyei. Bun mbuo mangc jiu-baang oc, yietc norm jiu-baang zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo hiuv nyei. Dauh dauh mienh yaac zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo hiuv nyei. I nyungc bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Da'yietv nyungc yaac bun mbuo mangc taux oc, jiu-baang oix zuqc weic zuqc Tin-Hungh jiu zien leiz bun taux jiu-baang mienh, jiu-baang zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh. Jiu-baang zoux zien leiz nyei ndiouh caux gorn-ndoqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 15 yiemc, ninh gorngv taux, Baulo gorngv taux jiu-baang naaic se zoux zien leiz nyei ndiouh fai gorn-ndoqv. Maaih leiz gorngv mbuo gomv biauv nor mbuo zuqc maaih ndiouh maaih wuonv bun mienh mangc taux, bun mienh haih kaux. Mv gunv mienh nyei maengc haih buangh zuqc haaix nyungc baac, horpc zuqc ninh mbuo haih mangc taux jiu-baang mienh, ninh mbuo gorngv, o, se gorngv yie nyei maengc maaih ziex nyungc nzauh jauv nor, yie mingh taux naaiv yie haih kaux duqv norm ndiouh. Yie naaiv yie haih kaux duqv wuonv nyei. Buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc nyei sic mv baac buatc ninh mbuo hnangv nor zoux nor, yie mv baac oix hnangv nor, oix hiuv duqv ninh mbuo m'dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc ninh mbuo wuonv nyei oc, ndiouh naaic hnangv nor. Buatc mv gunv haaix nyungc baac buatc mv ndaanc dongz taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Ga'nyiec mienh oix zuqc hnangv nor mangc buatc hnangv nor. Da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc taux oc, jiu-baang zuqc ndaam-dorng nyei hnangv nor. Baulo gorngv oc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc gorngv, yie feix nyungc zungv oix zuqc zunh kuv fienx. Se gorngv maiv zunh nor, yie zungv oix zuqc kouv aqv. Ninh gorngv taux, weic zuqc kuv fienx bun taux ninh. Ninh mv haih gorngv, o, yie duqv kuv fienx daaih siou jienv zeiz. Yie zuqc mbuox mienh oc, weic zuqc yie zuqc ndaam-dorng dongh yie hiuv nyei. Mv daan hnangv, yiem Gong-Zoh Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc zunh zien leiz. Mbuo zuqc ziangh zien, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, ziangh ei zien leiz, zunh zien leiz, weic zuqc deix baav laaix mbuo mv zunh, laaix mbuo mv zunh, mienh zuqc dingc zuiz. Laaix mbuo mv zunh mbuox mienh, mienh zuqc dingc zuiz, weic zuqc mienh mv haiz taux Tin-Hungh nyei jauv, mienh mv sienx kaux Tin-Hungh jauv. Mbuo gorngv laaic duqv yie gorngv naaiv maiv Ging-Sou mbuox mbuo fai? Gong-Zoh Sou 20 zaang 26 mingh taux 27 ninh gorngv, se gorngv meih hiuv duqv zien leiz nyei, meih buatc mienh mv hiuv duqv zien leiz oc, meih mv zunh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nyei nziaamv yiem meih nyei buoz, ninh mbuo zuqc daic nor, meih zuqc ndaam-dorng. Gong-Zoh Sou 20 zaang 26 yiemc, 27 yiemc mbuo fiev jienv mbuo zuqc mingh doqc. Weic naaiv yie longx-longx nyei gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh zuqc mietc, naaiv Baulo gorngv, ninh mbuo gorngv taux, ninh gorngv, ninh mbuo gorngv taux zunh liuz mbuox mbuo, mbuo mv sienx wuov deix, mbuo ganh ndaam-dorng. Mv baac yie nyei gong yie zuqc zunh mbuox mbuo, zuiz maiv ndortv zuqc yie. Se gorngv yie longx-longx gorngv liuz mbuox mbuo, haaix dauh ganh zuqc mietc, zuiz maiv ndortv zuqc yie, weic zuqc yie zorqv Tin-Hungh nyei za'eix yietc zungv zunh mbuox meih mbuo nzengc mi'aqv, maiv liouh yietc nyungc. Liuz borqv jienv mingh ninh gorngv, meih mbuo nyei nziaamv maiv yiem yie buoz. Mbuo nyei nziaamv yie mv zuqc ndaam-dorng weic zuqc nyungc-nyungc yie hiuv nyei, yie mbuox liuz mbuo. Mv baac se gorngv yie hiuv duqv nyei mv baac yie mv mbuox mbuo nor, yie haiz haaix jangx gorngv mbuo zuqc mietc nor, haaix jangx yie maaih buonc oix zuqc ndaam-dorng weic zuqc hiuv duqv nyei mv baac yie mv mbuox mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo jiez gorn nyei gorngv oc, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc zunh zien leiz, mbuo zuqc ziangh zien leiz, zunh zien leiz. Mv gunv mbuo zuqc baav mbuo gorngv dongh mienh mv oix muangx nyei oc, mv baac mbuo zuqc gorngv dongh mienh qiemx zuqc nyei. Ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei jiu-baang aac, jiu-baang mienh oc, mbuo yietc zungv naaiv oc, mv baac mbuo mv mbuox mienh taux zien leiz oc, mienh nyei nziaamv mienh zuqc mietc yiem mbuo nyei buoz zaangc ormv. Mbuo nzuonx mingh mbuo doqc longx deix oc. Liuz nor mbuo hiuv duqv mbuo ndaam-dorng. Jiu-baang yietc zungv naaic mbuo hnangv nor daaih tengx ndaam-dorng. Hnangv nor mouz dauh mienh ni oc, mbuo maaih haaix nyungc ndaam-dorng? Mouz laanh mienh oix zuqc ndaam-dorng nyei fai? Mbuo zuqc hnangv nor dau, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Yesu zoux zien leiz, mbuo hiuv duqv naaic, mbuo ziangh zien leiz mienh, mbuo zuqc zunh zien leiz. Mbuo mv zoux nor mbuo hnangv nor ni gorngv. Yo^han Sou da'betv zaang 31 mingh taux 32 gorngv, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ndaam-dorng dauh dauh mienh. Da'yietv oc, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc ziangh zien leiz. Mbuo zuqc zanc-zanc ei jienv zien leiz zoux, hoqc hiuv taux zien leiz. Weic zuqc naaiv Yesu ninh gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie nyei waac zoux, meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx, mbuo zuqc gaengh zuqc zanc-zanc ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo mv ei ninh nyei waac zoux, mbuo kungx sienx hnangv maiv ei jienv ninh nyei waac zoux, sienx maiv lamh longc. Ging-Sou ninh gorngv, mienv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh sin zinx jienv yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo dauh dauh mienh, laanh laanh mienh oc, mbuo ndaam-dorng nyei, mbuo zanc-zanc zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo zuqc hnamv taux zien leiz. Weic naaiv Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'betv yiemc gorngv, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, baeqc, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc hnamv taux, mbuo zuqc zanc-zanc ei jienv zien leiz zoux. Mbuo zuqc zanc-zanc hnamv taux zien leiz. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex daux gaux nor, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie haih ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor gorngv, Ziouv aac, tov meih njaaux yie ei jienv meih nyei jauv zoux, bun yie haih taaih meih, haih ei jienv zien leiz zoux. Weic zuqc yie hiuv duqv zien leiz nyei mienh, hiuv duqv Yesu Giduc weic zuqc ninh zoux zien leiz, so yie sienx Yesu nyei mienh, yie gaengh zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, bun yie zanc-zanc hnangv nor, bun yie hnamv taux zien leiz, bun yie haih longc hnyouv caux longc zien leiz buoqc zaangc. Mbuo buoqc zaangc mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng naaiv, mbuo mv zeiz gorngv kungx longc qiex hnangv. Ging-Sou ninh gorngv taux nqa'haav laai haaix dauh buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc longc hnyouv, yaac zuqc longc zien leiz. Meih mv hiuv duqv zien leiz nor, meih mv haih buoqc zaangc mv zuqc. Corc meih mv longc hnyouv, meih hiuv duqv zien leiz hnangv, mv baac meih mv maaih hnyouv ceng, meih yaac mv zeiz. Meih zuqc gengh maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, meih yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor ceng, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv ceng. Weic naaiv ih hnoi yie oix nzutv zunv gorngv, zien leiz se dongh haaix nyungc? Bilaatv naaic gaax, zien leiz se dongh haaix nyungc? Tin-Hungh se zien leiz wuov dauh. Yesu Giduc se dongh zien jauv zien leiz dauh. Ninh nyei waac se zien wuov dauh. Mbuo hiuv duqv caux, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx, sienx zien wuov dauh. Wuov zuqc hnoi mbuo yangh zien wuov diuh jauv, mbuo se haih duqv bungx nqoi. Sienx Tin-Hungh mienh aah, corc meih gengh zien zien hiuv duqv Tin-Hungh nor, gengh bungx nqoi gorx nyei maengc. Mv maaih nyungc maengc hnangv nor. Meih nyei maengc maaih hnamv daaih maaih zuqc hnangv nor zoux oc. Meih maaih ziex nyungc ziex nyungc haiz maaih zuqc hnangv nor ei. Koi Ging-Sou daaih ei Tin-Hungh nyei waac. Ei Tin-Hungh waac meih maengc sung gorngv ziex nyungc. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc baac. A'hnoi yie haiz oc, ninh mbuo gorngv, mba'hnoi ziux taux dauh dauh mienh, mbiungc ziux taux dauh dauh mienh nor, camv dauh mienh gorngv taux naaiv oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mba'hnoi hnangv nor ziux taux mbiungc, mba'hnoi ziux taux dauh dauh mienh, mbiungc taux dauh dauh mienh nyei oc. Mv baac mv zeiz dauh dauh mienh zipv duqv mbiungc, zipv duqv mba'hnoi, weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo caengx jienv faanx dangv jienv mbiungc, maaih deix mienh caengx jienv faanx dangv jienv mba'hnoi. Ninh mbuo mv zuqc mbiungc liemh, mv zuqc hnangv nor, mv duqv wuov deix. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv haaix lungh ndiev mienh bun ninh doqc dorn oc. Mv baac haaix dauh, haaix dauh zipv wuov deix, duqv yietc liuz maengc hnangv. Haaix dauh mv zipv wuov deix zungv zuqc dingc aqv. Ninh gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv zien leiz mienh. Zien leiz wuov deix oc, duqv bungx nqoi. Gengh duqv bungx nqoi yiem zien leiz mv hnyouv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu nyei mienh, mbuo gengh duqv bungx nqoi gorx. Mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux, Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor ziangv, Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor ziangv. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor ginv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor ginv. Mv gunv mbuo nyei maengc haaix nyungc baac mbuo buangh zuqc mbuo zuqc hnangv nor ginv oc. Ging-Sou maaih gorngv mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Mbuo mv sienx, maaih norm dorngx Ging-Sou nyei eix leiz oc, ninh mv yietc mou yietc setv gorngv jienv mbuox mbuo gorngv hnangv nor hnangv, mv baac Ging-Sou nyei eix leiz njaaux taux naaic. Nyungc zeiv oc, mienh daaih gaav nyei nyaanh oc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo yie zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou maaih gorngv mbuox nyei. Mienh daaih gaav meih nyaanh, meih zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuox nyei oc. Mienh gorngv heuc meih caux jienv mienh gaav nyaanh, Ging-Sou mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Nyungc-nyungc yie gorngv naaic zoux bun mbuo nyungc zeiv nyei. Mv maaih nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh mbuo zuqc zoux nyei, Ging-Sou mv njaaux taux nyei. Eix leiz naaic mv gorngv taux oc. Maaih deix mbuo zoux dorngc weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Nyungc-nyungc yiem mbuo maengc mbuo zoux naaic Ging-Sou maaih gorngv taux mi'aqv. Yiem mbuo cuotv seix caux nzuonx seix naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic maaih mi'aqv. Weic naaiv oc, laanh laanh mienh ganh oix zuqc muangx zien leiz. Laanh laanh mienh ganh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ginv ei Tin-Hungh, ginv sienx Tin-Hungh, liuz ginv ziangh Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, liuz ginv zunh Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz oc, yie hiuv duqv nyei zien leiz hnangv nor. Zien leiz yiem Tin-Hungh waac oc. Mv baac yie, Ging-Sou ninh gorngv, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien nyei, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh gorngv mv zeiz laanh laanh mienh, mv zeiz laanh laanh mienh oix muangx Tin-Hungh waac, mv zeiz laanh laanh mienh oix ei Tin-Hungh waac. Yie hiuv duqv corc gorngv maaih camv nyei mienh corc nzorng gorngv Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv Baulo gorngv taux Gaa^laa^tie jiu-baang nor, ninh gorngv, laaix yie gorngv zien waac mbuox mbuo, ih zanc meih mbuo benx yie nyei win-wangv fai? Yie benx mbuo win-wangv fai? Mbuo mangc mv deix Yesu ganh gorngv haic. Yesu gorngv mbuox deix Faa^li^si, Yiutai mienh, laaix yie gorngv mbuox mbuo zien leiz, mbuo oix daix yie fai? Yesu gorngv mbuox Yiutai mienh hnangv nor. Baulo gorngv mbuox taux Gaa^laa^tie jiu-baang oc, laaix yie gorngv zien leiz mbuox mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 16 yiemc. Maaih mienh nzorng Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo mbuox zien leiz, mienh nzorng gorx mbuo, mv baac mbuo zuqc mbuox zien leiz mienh. Zien leiz ninh mv goiv yienc weic zuqc hnangv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo mv haih mbuox mienh zien leiz. Mbuo hiuv duqv zien leiz mienh, mbuo ziangh zien leiz mienh, mbuo zuqc zunh zien leiz. Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh dongh mienh oix muangx nyei, mbuo zuqc gorngv mbuox mienh dongh mienh qiemx zuqc nyei, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux hnangv nor? Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc taux Yesu jiu tong, oix zuqc ziangh yiem Yesu. Ging-Sou ninh gorngv hnangv ndiangx, hnangv ndiangx nor daaih ziangh jienv. Sorng meih mbuo ziangh jienv oc, ninh zoux a'ngunc hmei, mbuo zoux a'ngunc nquaah. Sorng mbuo ziangh jienv Yesu nor, mbuo haih ziangh biouv gitv. Mbuo zuqc ziangh ei zien leiz, ziangh yiem Yesu, ziangh ei zien leiz, mbuo cingx daaih haih zunh ei zien leiz. Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv zien leiz zoux, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Weic naaiv oc, mv gunv mienh oix muangx fai mv oix muangx, mv gunv gorngv mbuox zien leiz mienh, mienh oix hoic mbuo, mbuox zien leiz mienh, mienh haih benx win-wangv fai, mbuox zien leiz mienh haih daix mbuo fai, mbuox zien leiz mienh, mienh haih hoic mbuo fai, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo zien leiz. Yesu laengz jienv gorngv, Singx Lingh oix daaih tengx zoux zorng-zengx bun mbuo haih hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz mienh oix zuqc mbuox mienh taux zien leiz. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Yiem Maa^laa^ki Sou 3 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Ninh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Hiuv duqv zien fai hiuv duqv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ziangh yiem zien leiz. Oix zuqc mv daaih gorngv ziangh yiem zien leiz hnangv, oix zuqc maaih hnyouv mbuox mienh taux zien leiz. Mv gunv mienh nzorng, mv gunv mienh mv oix muangx, mv gunv nzauh jienv haih benx mienh win-wangv, mv gunv nzauh jienv mienh zuqc mienh hoic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor, weic zuqc meih mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux, bun mienh haih bungx nqoi, weic zuqc jiu-baang ndaam-dorng se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, weic zuqc mbuo ganh laanh laanh mienh ndaam-dorng se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux. Weic naaiv ih ndorm mbuo hiuv duqv mbuo bungx nqoi nyei mienh. Bungx nqoi nyei mienh mv baac mv zeiz bungx nqoi daaih sueih mbuo ei jienv mbuo nyei hnyouv zoux. Bungx nqoi daaih bun mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Bungx nqoi daaih bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Bungx nqoi daaih bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Bungx nqoi daaih bun mbuo haih gauh nitv fatv Tin-Hungh. Bun mbuo gengh ziangh yiem mbuo nyei maengc gengh hnangv bungx nqoi nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv zoux haaix nyungc mbuo aengx nzuonx mingh, bun mienv gunv nzunc mbuo, bun zuiz gunv nzunc mbuo, mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh oc. Gengh se benx ziangh oix zuqc benx bungx nqoi nyei mienh. Nor mbuo juangc jienv, mbuo hnamv jienv dingc hnyouv, zunv dingc hnyouv yiem mbuo nyei maengc ih ndorm, Ziouv aah, yie haiz naaiv yie gengh oix bun meih, oix bungx nqoi nyei mienh. Tov bun hnangv Ndaawitv Hungh Diex daux gaux nor, bun yie haih hiuv duqv meih zien leiz, haih yangh ei jienv meih zien leiz zoux, yie ziouc haih bungx nqoi nyei mienh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo haih hiuv duqv Yesu Giduc zoux zien jauv zien leiz. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux. Mv baac laengz zingh Ziouv mengh mengh nyei zoux nyungc zeiv bun yie mbuo mangc, mv daan hnangv fiev cuotv yiem naaiv Ging-Sou bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo dauh dauh mienh ginv, dauh dauh mienh, mv daan gorngv ginv hnangv, mv baac dingc hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv zieqv duqv gorngv, kungx yiem Ziouv hnangv yie mbuo haih duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv meih bungx nqoi yie mbuo yiem mienv buoz-ndiev, yiem zuiz buoz-ndiev, bun yie mbuo faix fim simv nqoi, duqv bun yie mbuo nzuonx mingh aengx zoux nzunc zuiz nyei nouh, aengx bun zuiz morh linc yie mbuo, bun mienv daaih hoic yie mbuo, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gengh haih gan longx Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, mv daan hnangv yie mbuo hiuv duqv dingc, mv gunv camv nyei mv oix muangx, mv baac yie mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc hiuv nyei. Zaangc Diex, weic zuqc ih zanc ih gitv lungh ndiev ziangh hoc taux fatv, maaih mienh camv nyei mv oix muangx zien leiz, maaih mienh camv nyei mv oix ei zien leiz. Zaangc Diex, dongh hiuv wuov deix bun ninh mbuo gengh haih souv wuonv. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv nyei porv mengh baeqc Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv meih ganh laengz jienv gorngv meih bun Singx Lingh daaih. Singx Lingh oix bun yie mbuo mengh baeqc taux zien leiz. Hiuv zien leiz nyei mienh oix zuqc ei jienv, oix zuqc zoux biux mengh ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv daan hnangv, hiuv duqv zien leiz nyei mienh gengh oix zuqc ziangh ei jienv zien leiz zoux, oix zuqc zunh ei jienv zien leiz zunh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv ih ndorm lengc jeiv nyei Ziouv ken dauh dauh mienh nzuonx daaih. Naaiv nor mv zeiz za'bouc weic zuqc Ziouv mbenc ziangx, bun ninh mbuo duqv haiz ih ndorm nyei, bun ninh mbuo duqv haiz liuz. Mv zeiz gorngv cuotv mingh hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, haiz liuz cuotv mingh la'kuqv mi'aqv. Hnangv ganh mangc ganh nyei hmien nyei gingx, buatc ga'naaiv naeqv jienv cuotv mingh, mv hiuv duqv patv guangc. Mv baac bun ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac cuotv mingh, ninh mbuo ganh zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc. Yie gengh duqv bungx nqoi nyei fai? Bungx nqoi yiem Ziouv fai? Zien bungx nqoi yiem Ziouv hnangv, yie oix duqv nyungc bungx nqoi nyei maengc nyei fai? Bun ninh mbuo ganh zaah liuz nyei maengc, goiv hnyouv nzuonx daaih, Zaangc Diex, gan longx Ziouv, fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Naaiv gengh zien maengc nyei naaiv aqv. Zien maengc se yiem Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc daaih nduov yie mbuo, ziex nyungc yie mbuo haiz nyei, ziex nyungc haih mbungh mbienv, mv baac Ziouv ganh nduqc dauh hnangv kaux duqv wuonv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh ih ndorm yie mbuo daaih haiz nyei. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux yie mbuo fin-saeng, dongh norm-norm ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc nyei, dongh yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo haih cai fai ni, maaih ziangh hoc yie mbuo gamh nziex mv oix gorngv mbuox mienh fai ni dongh zien nyei jauv. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih daamv maaih qaqv haih mbuox zien leiz, weic zuqc yie mbuo mv oix ninh mbuo nyei nziaamv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv oix ndaam-dorng gorngv yie mbuo hiuv duqv nyei, mv baac yie mbuo mv mbuox ninh mbuo daic, weic yie mbuo maaih buonc caux zuqc ndaam-dorng. Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh oix naaiv hnangv nor. Wuov nzunc hnoi Ziouv koi jienv ziangh hoc bun yie mbuo, bun yie mbuo gengh zunv dingc hnyouv, daamv hlo nyei zunh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih mbuo maaih haaix dauh